Ассаламу алейкум, махкой. Цхьа рассылка ю чӀогӀа лелаш аудио. Буквально числа 10 июля юкъа яьлла ю иза сона хууш. ТӀаккха чӀогӀа оцу 10 июля активно дӀасакхийса йолийна ю иза, ладогӀийша кхуьнга. Салам алейкум, вежарий! Гирзелера пост йолчахь суьйли бу кхахь вай нохчий тӀе дӀакхоьхьуш. Суьйли милцой бу. Катоххе цхьа телефон, тоххе цхьа вариант ейш массара а, цара хьал дӀабиг цара еттар ю царна. Се вой елшан. Иштта рассылка яра 10 июля 2017 года, особенно иштта чӀогӀа активно дӀасакхехьа йолийнера. ТӀаккха 10 сарахь дукха хьаьжжа цига юххехь, оцу Гирзел юххехь йолу нохчий ярташка, иштта юьртдайшка телефон тоьхна связи дойла, царна хӀума хаьа аьлла хаьттича, цара цига дӀасалелаш нах бу, шайна бойуш цхьа а кепара хӀума дац хьуна цигахь, и старая рассылка ю хьуна аьлла, элира и цхьа. Цигахь дара-дацара ду оцу деношкахь, иштта йина рассылка ю хьуна аьлла. ТӀаккха шайна а хеза элира цара и. Юха вай Ӏедал боьлхушка а цаьрга хаьттича, цара бакъ дац, короче, хӀинца хӀокху сохьтехь хӀума дац хьуна элира цига. Юха кхин цхьа накъост, буквально аса и шайна дӀаяхьийтича, минут через 15 шаьш как раз оцу Гирзеле кхочуш ду, шаьш хьовсур ду аьлла, шина-кхаа машенахь уьш тӀехбойла, цара ответ дайа, короче, цхьа а хӀума дац аьлла. Юха уже оцу вайна ца хууш хӀума дуй те аьлла, оцу Дагестанехь Ӏаш болу нохчий, цаьрга связи а ваьлла, иштта хьовсича, цара как раз и рассылкаш хаза а хеза, и цхьа сахьт хьалха цига а дахана догӀуш ду шаьш, короче, цигахь цхьа а хӀума дац хьуна, шаьш пост чу а дахана, даже цу чохь а хьовсина шаьш аьлла. Так что, видать, оцу и цхьа событеш йолчу хенахь цига, оцу моментехь цхьа нисделла хир ду, цундела оцу стага йина хир ю и рассылка, аудиозапись йина, тӀаккха кхидӀа уже наха рассылать ян йолийча, просто цо я дата ца аьлча, и маца ду ца аьлча, хан ца аьлча, тӀаккха шена луучу хенахь дӀасалелакх и. Цундела и хӀума бакъ дац баха шуна цига наха хаьттича. Иза-м кхин дӀасалелар ма юй, хӀунда аьлча цигахь дата яц цо олуш, хан яц цо олуш дуй. ТӀаккха цундела чӀогӀа дехар дара, аша группа чу хӀума кхуссуш делахь а, мухха а делахь а, любой хӀуманна, тахана хӀара число ду шуна, тахана хӀара, хӀокхул хан ю шуна, аьлла, иштта алийша, тӀаккха тӀаьхьа нахана сингаттам ца боккхуша, иштта гӀоли хир дара и хӀума. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, цул тӀаьхьа 11, 12 числа хӀинца тоже хабарш дуьйладеллера, Дербентехь суьйлиша уьрсаш диттана ши нохчи вийна, иштта хӀара а хилла, важа а хилла бохуш. То же самое, иштта Дагестанехь Ӏаш болу нохчишка цаьрга связи а ваьлла хаьттича, цара иза йогӀу рассылка шайна а кхаьчча, шаьш выяснять дина. Дербентехь болу шайн накъосташка связи а дойла хьовсуш, шаьш кхечу городашкахь, Махачкалахь, Буйнакскехь, кхечанхьа а хӀиттина шаьш. Абсолютно и хӀума бакъ ду олуш цхьа а стаг шайна ца карийна, хааделла хӀума дац. МВД сводкаш чохь хьовсуш шаьш, цигахь бакъ дац аьлла, не подтверждается, говорит. Так что Дала мукъ лахь, и ши сообщение, первое сообщение уже ши устаревшее ю, оцу деношкахь хилла хир ю, и второй нага уже наха цхьа шайгара долийначух тера ду, бакъ дац баха шуна. Иштта хӀума ду. Цундела и межнациональный хӀума бохург чӀогӀа хала хӀума ду, чӀогӀа леррина лело дезаш хӀума ду. ТӀаккха уггар хьалха цигара Ӏаш болу нохчашна ойла ян еза хӀума дуьйцучу хенахь а, ша олучу хенахь а,